Nipu nisüla aghü lau keu, kishi aghü lau chekela, eno aghü kishi ipi akeu ye iji süna alika pesü aghü shi akeu kumo bize, azüta angu pesü, azüto pesü aghü shi akeu kehu, tipau ghili pesü hi nachunuqo vilo pitsüni ke. Ike aghü lau keu ye ajeli kini küthü lono aghü lau shi. Lakhi no aphu lekeu, kükhikile momu aghü mi kukena nino alomu vekelo, te, aphu lakhi leve maye sajo ghenguno aghü lhe kuto püzü tipano leu keu lakhi. Lakhi no lacheno wo lekeu, tipau pesü, lomo logholo no wo aghü kütsü lusü ighivekeqo, tushono ipughi, ipüzeni, iketi tikta. Lakhi no ashe pepü tisheno wo lecheni, ishike. Ike aghü kula ajeli kümza panikemu, aghü lau keu akicheu ye aphu lakhi no lakhi havekeu no ighono akicheu. Ike aphu hipau haveni ke ghenguno aza shicheni. Ipu tisheno aphu lakhi likhi no mu ulutemo ke. Ipu acha khula mi kükha cheni ku ghenguno napunaghi ghono, aphu kije leni kele ye napunaghi tsa kehu tighenguno kütami ghi sükha püzü leu keu shicheni. Ike hi aghü lau ni ke ghenguno aza shikeu ye akhicho za shani ipi aye ke atsala kütsü. Ikemu ajicho za shani ipi aye atsala tsüntashi. Tipau tiuno wo leu keu shicheni kecho. Ike tighenguno ti aghü lhe kutoni ke ghenguno ye atsü aqo aghile ye hekhi püzü akichije na aghü lau ni na nje na kümtsü kilo ashighashi. Ashighashi kelo atso puthakhu ye la phe pesü bekülhü püzü, piki khokhoive püzü, kubono. Tisheno asho shipüzü kete asho ghi ghupüzü, momu benamu ighono, mlamu kepu ghola lono shipüzü angothi sano mlana azala küsüpüdi punya nanchu tisheno kutocheni. Tishipüzü ashi piti tipau ngo, asho tipau kümapüsü aghü lau cheni. Tsala ideghi vekepu shi aghi aye akishina ghocheni. Akishina ghocheu ghi angothi esüpüzü ashi ana ghocheu ye aghi no gho tsügha cheni je tono akichi pesü aghü lhe ghoche moe ipi. Kughengu khilemu pughono mu aghü lhe ghochelo akichi no gho ipu ye kha. Ipu aghi no aghü lhe tsügha no puche apasü lo. Tishi veje thiu ti kughono aghü lau ni ipi va keno aza shiveje thiye akimanipu apishe aminishe pumo vecheni, aphi au kütüka mo vecheni. Tsala namu aghü lau ni ipi kughu veje thiu no timi küxü ithulu aye. Ti apunu bolo kitiqeve kemu khilemu aghü kula lo sau mone. Eno atsa wo kipiti kitiqeve kemighi sau mo letha vecheni. Tishipüzü panongu khije no aghü lau ni ke aghili kutoni keno kümtsü aghuna alo shei lo kuhopüzü tilehi no kuto kithi cheni. Khunoqo no amlimi shini kelo, khunoqo no aje hisila pi hisila lono cheni kelo, ti akuchopu kuto kithi püzü ucheni. Tisheno ti aghuna alo ngu akelo no kuala mu kütsala ipeghive shopkaveni. Khilemu umo. Tsala namu ti aghuna alo ngu akelo no asüchi khitaghive, angu süpighive ye, asho lakhi khitave ye. He akuchopu cheni ke. He akuchopu cheni va je ghono shopkaveni. Aghü lhe kutove aghi no, aghü za shive aghi no mu ti akuchopu shopkaveni. Kughono aghü lau ni ipi aza shiveni kelo, ighono aghü tomi, asa chumuqo aghü pu khipeni ke ghenguno, hu kheu peni ke ghenguno aghü pumi, aghü pumi. Ipi kughu püzü pano pelo no wo aphu aghuna tipau aki visi cheru cheni pe. Tisheno aghü lau cheni je tono mupu muzü sheno, khilemu timi phu timi na leu shemoe. Aghü lau ni ke ghenguno aghili kuto kithi thokha kümtsü pe kithi vepüzü aghü lau kelo. Wo aghü mphu kübala lo ngo püzü itheno wo ngo venamu tilehi ngo pu putho topuo veno tsükuthou akikha kipemu tsano aghümi phicheni. Ikethono munlove pumu aghümi no ithu khaveghi nake lemla. Tsala namu ithelakta pumu zumo ike aghümi lemla. Ishikegha uno akikha kipemu tsano aghümi lecheni ipi kughatsini. Aghümi lenigha uno aje ajeu piu amlimi kije no ipe kelo timi kini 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 aküsa sheno ipe aghümi phuleni. Akükau kutoi kemi, aghütomi kutoi kemi khipa ala nikeno tipaqo miji miji ghi timi kughuve püzü pipe cheni. Eno asükhami ye hoilo aphumtalo kiteküsü shiu chekemi, tipaqo ye apheau nai qheive kemi ye auno auno checheni. Ikethono aghümi boghilo ipe move cheni. Eno kughono timi kini kini sheno uanike timi lakhi no aghi kutomo iluva. Lakhi imove ye, ti kutomo ipa akeu no pa aghi kütsü imove keu pa küsa shi akeu ghi tsüpu ikeu lo phive pu aghi pu khive cheni pe. Kughengu pa ye atsüvoilu ke. Ku aküsa uno ikelo pa akumo khu pa ghi ghetha keu shi tsake. Ye ta uno küma aghi kütsü kije no ghi aghi pu khive cheni ipi kugha cheni. Eno hi kughono aphu leluva ipi mütsümishei, oho ye shipu aphu leluva keno amsüve cheni, aphu lo amsüve cheni. Mthamni aphu lekelo tinhemgha keve ithulu namu küsülu chemoe, eno te ikhilu chemoe. Kümsülu kelo alalo no tushono ikhilu keu thakhu ye aghümi nhemgha luve cheni shoe. Ikemu aphu lelo ye aghümi nhemgha luchemoe. Tisha ye chinive pu panagha mi ye timi tomo venanike. Nike ta uno khilemu aphu lelo ye aghümi nhemgha luchemoe. Ipi kughache ghi. Kughono aghütove pu ideo cha keno, ideo veni keno, lo aghümi phulo, aghümi phuqhou, ti aghuno alono kikhe kile püzü khu irimo va kea, khu cheni kea, ipi aghücho pu ki thikile püzü kikhe kile pu igho cheghi move keu igho kha keu cheni. Eno kilemu khiveni wove chemu, mütsümishei aghüsü no kughaluva ipi keu ithimo che kutolo phuono sa wove cheni. Kughono ideo nikelo tipaqo lo kilo ye aghütomi no asükha shini, eno asükhu kupu. Ti asükhu pucheu no asükha shipüzü asü igho aghümi no haigha kitivelu pe nikegha uno asükhu chileve ghi wecheni asükhami no. Eno kütami kümtsü azü hapove cheni. Ti ideo chekeghulo kilo aghüji no nuve ipu hami ye mama maive cheni. Ike tishi mama maighi kemtsa kütami no angumili auno itsüqhü khaluve püzü kitila chophe no asübo chinamchilo chike chikele aji peghi qhupheve tsa ye eu shipüzü paghi alotsüve no tino hathaluve cheni. Tsala timi lakhi no aghüi pesü chekelo no mama mai aghüji no panuve. Tishive no pe ye aghü kütsü pano pesü keu pesü azü lo vesü püzü azü tipau no qo ti aghü kütsü pütsü keu zü no qoi kitomi pilono mta tipau shope yeve no alo pütsü luve cheni. Ishipi. Ishi aghü kishi ihitoi keu shisü, nipini süle ihitoi keu shisü ighi. Isheli piveke toi tushono ikeu nhemgha thakhu ye. Akha shaghilo, angsükümo shaghilo, achi shaghilo, kukela nanu shaghinam tushono ikeu thakhu lükhilu vesü cheni. Ikemu aphu lelo ye tinhemgha luchemoe ipi kughache ghi, apasü lo ti ighono chinike ipi kughache ghi. Kughono aghüi püsü ighiva kelo. Aghüi püsü ighive ke ti ye aghü chine shini. Aphu khakhi aghü chine shi cheni. Ipu tisheno tipau thiu no aghü kütsü pe shekulo süpu kuo no akhau lo helo tsüpu tipau thiu no suo aghü kütsü kughopu lo ghocheni ipi kughache. Tushono ipighi keu shaghi namu shekulo seno kuocheni, eno tighi aghami khakhi atsala hami ngocheni, ikemu aghi chinye ye pano sholoku milimi lagha dolono aghi chinye shive cheni. Eno timi khumu aghi kelo aghi bukhimo keu ye aghi ki phichemo. Kughono aghi ipu aghi ki te, aghi bukhimo veni keno aghi pitheno tsanani. Tighenguno aghi ki ye i momu i ipi mla, i vekeumu küsü mla, ishi keu shicheni ipi kugha cheni kughengu aghi pithe msa. Momu timi ghi kütsü ye kishilu keu kumo, tighi aghi pitheno tsanani. Aghi pitheno tsa keu ye kümsa kimi shipuani. Tiye ashi hi kha philono apitheno tsave cheni, apithe jumo ithulu chemo. Ikemu pa kuto shino ashi uno hau kithe, hau kithe ghi ishi, apitheno, aningano, asinika tsa paha veke toi tishi tsave cheni. Tighenguno ashi pithe aghi pithe msa tighenguno ashi kütsü momu ashi sisile chemo, momu ashi alamine chemo, momu aghi ki lo hitoi keu kumomu kukeu lo phisü chemo. Ti hipaqo ye ashi pithe aghi pitheno tsa ke msa ke puani ke ipi kugha cheghi apasü lo. Tighenguno hipaqo ishi, eno ti aghi shipu, aghi ivepu ighi kethiu ghulo küthücho. Atsala ghulo küthü kha tha pincheni, tsala nighami, ningukümtsa aghi lau kelo, akümgha kumo shi aghi sino kugha luve aye, aphulo ikhasü ipemono, "O yema ho, yema sale, yema yale," ipi ighasüsü voche kelo, aphulo aghi tolu va, ikemu niu timi paha va ipe no ape ye aphulo kha ipe mopu, ye ngwingo pizü ado lakhi, ye ngwingo pizü azüta angküghano aphulo ipeghi cheni. Iketono tishima ye aphulo vejo kui aghi toveno voche kelo toi aghi lekusü, aghi je pisü aphulo iloghi chemoe. Ikemu nighami aghi sino kugha luveno cheghi ye, vo aphu kübalo lo ghengu ngo pizü azüta angküghano ipeghi cheni ipi kugha cheni cho. Hipau pesü nipu nisü lo aghumi kishi aghi shiche, eno kishi aghumi iveche ishi kelo hipau pesü pivetsani cho.